Ihin pökkin wërga Korintus ñama, jiña 13 pay 1, lagi 13, eke, ihin miyenen. Ti jek a jek an. Ihin buang ngowun ti jek an, ihin buang ngowun ek wa, ihin buang ngowun ti jek an, jotun ti jek an. Ti baya an na jotun ek an ma. Ni ihin ngowun ti jek an ye. Jolla ñam ye, an jocin ti jotun, an ihin buwagen. Wakda, dal ngit ihin ni podan gina bartama ane, ek ngit ihin ni podan, os eke a gina, yan bala ihin dal ti jot ni podan wakda. An kon Bolis, ek bala bok ti jek ane, mina an maye, a kat eke, yan yum pocin ti wa wakda. Mina an maye, ag eke yum pocin ti wa wakda. An ka ti jigin ti wenne, Bolis na bala bok jigin ne, ane, mina an maye, ag eke, yum ñosin ti wa wakn. Ihin buang kin ti nan, ihin buang gor ti jek an. Eke, yum ñosin ti wa wakn. Mina an me. Yeti kan ek an me. Os yakn ti wa wakn da. Urkun ti wërkun juwan, urkun ti lebo pöken. Os i waka bala wakn da ngi se ye. Os kan ek an ma baye. Ag pangtan ek wana pangtan budan. Pangtan ek pangtan budan. Ag yit ane kan ek yum pochi nos an me. Ne ek sok ti juang ta san pum ka bara yode. Ag ek wang utunan. Ag ta an. Mina an ma. We ko ha mina an ma ya ek kun muchim ba. Tek nyam. Mina an ma ya, ek kun muchim ba. Ek yum tesin tu wa waknda. Os ek ke wa waknda. Ek kun muchim ba. Ngesh ni nu poda gina batama kun muni nu bana ek bala oke. Yan kun muni, mina kun muni chala tu jol pochin, jol gwenyimin, wala yuang mina. Ay, mina wana. Jol na jat wan ba. Mina kun mudan. Lang ek buang gina, buang dala gina. Jol ek yang ke yom de. Mina kun mudan. Wa kun muni ye. Bart i buang gina bala min tan a gina potan ek aga gini. Jol na bart ma kun mun. I buang gina nang di muda ke wala nyede ke, wala ko weke. Yang dala ak ek aga gini. Da kun mun ak ni yiya. Mina kun mudan. Da wa ak ni ihin buagen. Nyur tengin jika ihin buagen. Tita buak ne. Mina an maye. Ek ak du mina an maye. Ek yum tesin. Kei. Wa wa. Ek daga ba kan gina ya yan bala. Ek daga ba. Ek chike min. Ek war uton tu ba. Ek yum tesin tu wa wa. Gina mina no oke. Mina an ma. Ek kei. Ek lum ki tete. Koni sia sumba. Sen ek an ma. Bang yudu jual la atin nemu ya ngane. Ek ko mina an maye, ek yum nyosin te gina barta man noj ba, nang noj. Mina an maye, ek yum nyosin te nang noj ba. Ek ak no dol. Ek an wa hon ba. Yit kan ek nung noj ya, ek aga gina. Yan pung ji. Ek pung ji, ek yum nyosin ba. Yan ek pung ya nung gina nen gina yan yu jong gina. Ek yum nyosin tu noj ba. Ek ne ak no dol. Lakin an ne. Un yit an tu wene ne. Esen bort ihin anin, mina anin ma ek an a juang pare, wala an a warek pare. Wala an ma baye, an ek ne an, an na budan, ko de bara budan. Yom tu juang yam tu gin ge ba. Ni ngok jek an ye. Ihin maka ben si ne ye. An na barta ma an ye, ihin jon nin an na jotin ek an ma. Jotin ek an ma oke, o sek an ihin oke. Ni ihin an not gon. Ek an ihin an not gon, asin an ihin an wake. Ta an na jotin nin an ma ek ihin chun nin kas ek Yesu Kira. An. Gin an nen. An ya ek anang ka dit nang i. Ba pang ding wa ha ni do wil ni sial dit. Wa kan te Yesu Kiri ni jocin. Te an ek ani ma wak nda ban i te ginen an ka san ma un ka sege ka che pon yus ma nen ba ye. Kan te gina bartama an ne sini ba. Mas ne sini ma wak nda ban i te gi ba. Ang yet Yesu Kiri ne ne. Ane o ne lel ne bura. Jonga tun ane lel ne bura te nang pon ege. Hos te an an ege. Te kas ege Yesu Kiri ege chun ne. An ka nuk tun ma kina an. Asa ning wak na kina bartam an ege nang ka nang i. An ka san on igin ma ama juang. Dang kina ben jit ne. Igin bar kan wak duwa ni jonga tun igin on in on jitin. Ek atan go ha dal ek on yan bu. Os dal ek mu yan bu. Sangir jualan bor tu buang ni Yesu Kiri. Agi dal ek ma ya ke ya. Mok diatin. Yong diatin. Mok diatin bu. Bor tu gini. Aga san bala ba ane ek ni ne. Dal ek dang lok te os nung do on. Dal ek dang lok te nung do on. Asan ek lulu ikin tuwi ikin jonga tulu tin ikin an keng gina ikin an keng na keng ek asan ikin bonin Yesu Kiri te. Ikin bonin Yesu Kiri ikin buang lokin wak wi ikin kasi lok wak bala wi ikin te. Kasi nung ba jak wegen kasi jir tema ek nung ba jak wegen. Wala bar bage ek nung ba jak wegen. Asan an wi ikin jonga tulu ek ikin kun wak wak nda. Agta ane ek nene ag dal ek dang nung don ku witi os mut giti osi mak ama ya mak but ni dal ek dang nung don. Bot diyat. On diyat. Gor diyat. Kin jaka ikin unin tu siya ikin Yesu Kiri ne. An ka san on ya ikin bal kin nungin ba bal ya jonga tulan. Ek ikin unin ta san ikin wak dang yallum bal ek. San ikin an keng ne. Yet mbak si Yesu Kiri ba ek ntu nene ya. Ek gor jit na mamba. On jit na mamba. Boy jit na mamba. Asan on ni ikin benin anka bonin ti juang anka bongin ti ek ya. Kin ek wan an ikin bongin nyama tu nojik. Wek ikin bonin anka ikin anka kek nek. Bolis bada bok jikin na penyan. Makabar tamage ma kanisa Kuruntus. Ban Kuruntus ek pochim ba ya e. Ban Kuruntus ek ban kelen. Wa bala mala ba. Wa kina ban otu dur kima wa ban otu tayin. Yan wa da bar wenan. Asa no ek ma juang. Jek ci onto. Ban nung ba beli dita ban ek buagan. San Bolis ban kok jiga ak dal ek. On di jit. Wa gor di jit. Mok di jit. Asan siya kini Yesu Kiri ya, ek ikin mang nos, ek ben tun lojik. Takina kina, lul ikin tu ikin jonga tun ni. Ikin wa ka pot gumba. Yit ek ikin luang manjit na san ikin angin ke ne. Asan ek gok na ek ake ke ne, urka Efesus. Ek gok na san ek ake ke ne ya, dan ek lok tu benang ke weke. Atut nono bon, nung dit nono bon. Asan hanek. Gina baya jita bala warga warga. Kuruntus ne. An ikin miyan warga Kuruntus mina an maye. Ikin munyok si mina an maye. Kunu mamam ba. Mucin yan mama kunu mamam. Hai meni wanda gina bala on. Kunu mam si. Ha ha. Oke pochi. Mina anum ekkei nang kuponi juang. Ekkei nang kuponi juang nang ka benu ngi ek daga amam ye juang juang. Ekkei poni juang. Ose yumte sintu wa wa da lum awuta ba. Wa wa da ek lum awuta ba. Kina mina anum. Ose te anu tuwene ka nang kuponi bawe ya. Yan anu yom te gin ge ba. Ak bala ba gina. Bala ba lam ngan wiya ga diu diu lakin tol bala jijo. Ukan tol on bala ikin ek jia tin jia. Gin yom duba bang juang. Nang kuponi juang. Warten juang. Chud ma juang. Boyin ma juang. Unun ma juang. Nang ma juang. Isen ek bala ya ek ya tan diu diu ba lon nga. Bala ba lon tol. Ung yite. Lon nga tol ni kan. Lon nga tol ba ji me nyot pari ya. Ek nung do wiakte. Wiakte ya jama. Wiakte ba. San tol ba wene ba ji. Bala ba ikin bernun tu juang telen. Oskan ikin si nung kan nga juang telen. Bung juang ni bal ikin tia ek kubaya kumde ti lek tolkin. Dakin bal ja ikin buak ni. Asano ikin bal ikin wapa. Asala kan to nuk tuma. Kan to on Sudan jaskira. Kan to on nuk tuma ti jual iya. On jual dal non ba. Akin kina mumu non ti siag. Kan ikin nuk kuma, wala kan ngual kuma, wala kan nang kuma ni yain, wala kan a chu da ten ten ba ni ter ya. Poi ikin jual juang dal tingel bala ba. Ba, kin ba yak buage mak bo chin ek ten in yaken. It kin yo, ek pare ni bawe. War lan ni nyo. Bunne. Ek nda yin in yaken. Yin misia. Akan on nuk kin ma, kan ngual kin ma. Al on jual idal ma. Wachi. Gini jin. Gini jin. Gini jin. Lagi ni bali ikun buagin. Nget ikun wa kita. Ni ikun bali ni yaskin. Ek tesin. Eko kun kuang ka kier nga in ker ka ek ni ku sumba tete. Tesin osi buang gini buang jin. Osi buang an. Buang warten tu jotilen. Buang nyawin. Buang oning oning jitin. Buang jak pon, buang chod pon. Asan, yaskir go asan, ek dang ke dang ke pon pon. Asan chud, yaskir pochi. Dang ke pochi. Ek ben tunti. Pochi. Dagina bal yadita. Bala buang e Bolis. Maha chi, bala ban Kuruntus. Nen. Ti jeka nen tu wenne, kene jeka ikin buakin, nget ikin nene, ne ikin anin me, oskan ikin anin me, osin buakin jin, oskan ikin anin me, osin buakin nang pon, oskan ikin anin me, os ikin nun ya ene, abu wan yom ndu ba ikin bal ba gina. Akin ni sial yom ndu ba, lakin ane ek bala, osin nang pon bala, osin jin mu bala. Kin wan duk. Kan ikin buakin jin na ikin jit tin juang te, ikin yak nang tu majak juang ba. Kan ikin buakin, asambal tin bor an na ikin anin juang te le nene. Kan an ba ikin yak nang majak juang ba. Kan nang pon ba ikin yak nang majak juang ba. Dakin bali ikin ba buakin dita, an ka nget nikin, ti jak guang dita, Bulis, ne. Wachi. Jolla go hage. Bina an ma ya. Yum no oke. Yum no oke jama. Oke, ostan yum no. Ha? Yum no. Yum boss. Wala yum. Yum boss. Ha? Yum boss. Ya, ek ke be. Yum test. Ek test, so lom no. Lom test. Tesin. Be. Ek no, kuni yani. Kuni yani, nung oke. Kuni mucin, ha? Tinang kapung wak, nda ba? Damene nung oke. Pacin. Dakin gina. Dakin gina, gina balak na ya ba? Ek kembali. Wes? Yit ek kembali te bengan ni sialang. Wakama un di juang ya jit kincanga, yit ekin bete bengan ni siala. Wakama un di juang ya jit kincanga, yit siagina siala buda. Balaba waria eke ya sial budan, yit eke balke wak ni cengan. Balaba waria eke ya sial budan, yit eke balke wak ni cengan. Mina ani maya eke kene puada, yit eke yeme mecen ba. Mina ani maya eke kene puada, yit eke lengge kesen ba. Balaba waria eke ya sial budan, yit eke balke wak ni cengan. Balaba waria eke ya sial budan, yit eke balke wak ni cengan. Pacin. Gina wakati ti yuar ni aca ti juang te wala ti wurga juang ne. Wa ek ati ko hage, yit wak bala wak nda ba gi te juan ne ek mbade. Akhir jual. Wak bala nangni wak nda ba gi te juan ek mbade. Ong yit gina ang ek bala yuan nda. Jek juaŋ. Waka bal naŋ ni waka na banji in tet wen ek mbade. Na ek mbade ya. Jol juaŋ telen ek naŋ ka bara, ek bara yuon ginda, usu yuon. Dakin bulja, bala nen. Ani bade. Mit mati jek juaŋ bade. Wes un ken in ken ek bade. Wes kun mani bade. Kun senyi bade. Wa kun bade, illa jol gina. Illa jol juaŋ. Ang ngai. Aja ba. Ang ngai. Gin waha. In waha gin. Ket ni gin tan in ket tungu in juaŋ telen. Ta an nek an ikin. Udan in dang ko keman. Un tin jitin. Un tin jitin mati kiti ko wuti or tin jitin. Asan in am ke me. In am ke juaŋ telen. In am mun juaŋ telen. In am ka juaŋ telen. In am ke juaŋ telen. In am min siala. Asan ik biya li jas kene ti yim ngen. Ik ak min siala san ek ik bon ngin nuna bartam ak manya dek ik bal ngin nuna miel tum ba. San ik angin ke ngin gena, ik angin ke ngin juaŋ telen. Bala ik nte. Bala. Wa guang di ngin. Bala. Bala. Bala, amala ba. Da gene bulja, yete gene ak tingi ya gene jol juang. Kani sin go un jol juang un kuwa da si mitin ya. Ek yuang tingi os ikin ak tingi tin. Ikin yil tingi ba. Ikin wa te te. Pacin. Gin mo win. Min an. Gin mo win. Yete, ba ja guang yete ek yum nyosin. Te gene bartama no jiba. Kan jol be ek te jol ya wal ek nung no siya. Gini min anima ek ka nung no siya ek yum nyos mba ya jama. Mahana ongo yum nyos mba ge. Umar gini jol ignen. Ek yum nyos mba jol guang ek yum nyos mba ge. Hai. Wari ya ni pa. Kochi kochi ten ten. Ha? Mingo go ki warta ya tu par. Wari ya ni pa. Lan ne ek yum un pang tinje ek un ya. Mina anima ek yum nyos mba. Banji go warta yan da par. War yan ni par. Lan le, yan ek kan bala at na podan, asa ek ting jin jol juang, ang yin ek nung no. Wes. Yum nyos mba. Ene kan buang kana gini wan nang doge. Kan bala ek tu ba. Parbo? Ha? Kan gini bala ek tu ba. Marra wa ek buang kan nat gini wan bela. Kan nat bala ba. Ek yum nyos mba. Lakin mena kuman. Yan an noji, jen ek nung noji ek yum nyos, wal yin, wal parbo. Ma ek kum wal ay, ay ya, ini nang be, ay pon no. Lakin, mina an ma ya, yum nyos. Ek kui kini pon ne, kui juang telen, ya mabda. Wal parbo? Ek ko. Parnil be. Pacin, ik buagen, o te kan tin jol ni siala wurga Yohanes, sorry, wurga Roma jin 8. Ngit ing buang o tin kurtin 39. Yani, an na bor jek of jek an. An na jong tin an igne. Yani gin gel in kep tin jit in juang ba. Wal parbo. Yani, an na Juang telen ek an ik neni ya. A gin gel ek in kep tin jik ik juang. Wal parbo ge. Gin in kep tin jik juang ba. An na juang. Ina bok jik an. Bor kuma Rome go ha. An na ik an juang telen neni ya. Gin gel ek in kep tin jik ik juang telen ba. Gin gel bala ba. Kana kuny. Wal parbo. Kana kuny, wala kana lien, wala kana jag ma lek nyal poli, wala duangan. A gene in kep jit ik juang, gel baraba. Kan manuk ik, wala kan lien bal ik ta, a gene in kep jit ta, an na juang telen ek an ik nen gel baraba. Amini ya kente, iken kep ten jiten te, an na juang ane ike, mingel balaba, bawo. Amini ya kente, iken kep ten jiten te, an na juang ane ike, mingel bala bawo. Banjuang madende, gudame. Banjuang madende, kijinno, banjuang. Banjuang madendi. Budamaya. Banjuang madendi tijinno. Ai wiyo neki yungi tita. Ai meyo neki yungi tita. Tuti juangte. Ai wiyo neki yungi tita. Ai meyo neki yungi tita. Tuti juangte. Banjuang madendi. Budamaya. Banjuang madendi tijinno. Banjuang madendi. Budamaya. Banjuang madendi tijinno. Kenjuang eki jundalda. Kenjuang o eki jundalda. Kenjuang o eki jundalda. Dondi juangte. Kenjuang o eki jundalda. Kenjuang o eki jundalda. Dondi juangte. Banjuang madendi budamaya. Banjuang madendi tijinno. Banjuang madendi budamaya. Banjuang madendi tijinno. Ai mabano eki yungi tita. Ai mabano eki yungi tita. Ken mabano eki yungi tita. Ken mabano eki yungi tita. Wiya tijinno. Wiya tijinno. Ai mabano eki yungi tita. Ken mabano eki yungi tita. Wiya tijinno. Banjuang madendi budamaya. Banjuang madendi tijinno. Banjuang madendi budamaya. Banjuang madendi tijinno. Ban Sodoma osi ban Gomora daksin. Ban Sodoma osi ban Gomora daksin. Te yuti juang eki ami mayo. Ban Sodoma osi ban Gomora daksin. Te yuti juang eki ami mayo. Banjuang madendi budamaya. Banjuang madendi tijinno. Banjuang o. Banjuang madendi budamaya. Banjuang madendi tijinno. Banjuang madendi budamaya. Banjuang madendi tijinno. Pacin. Banjuang telan eke madendi jine osi te. Jine igin jitin juang te kan ek bala jem gigin te. Wa wa nda ek lek te osi bade. Ang yiti banjuang ma ati budamba, ma ati jinna ek jit ki juang telan te. Uma ka ati budamba yir kan bal ki jine. Wa wa nda guang ding ne na gini jine. Wa guang ding wang ek nuk ting ek nuk del ding jine kan bal ki jin. Yak mene jom ten. Yak mene anuma. Yak mene ke. Atta kan ta balit. Wurga rom. Atta lo ta balit. Kan manuk i. Wala kana kun. Wala kana wa. Yete an na jong telen ek an itne geni ke puji nge bala ba. Jine bal ba gena. Jine ek bal ba ge, jine. Ek bal ba jolla nyagon. Adiagon. Ek maleba. Ek maleba. Yit ka len yit na ya ka cha banjuang ba. Yit jine bal ba gena. Jine bal ba jolla nya ji mina. Tol tol, ini wara hen, en ti gin pieng ti jama. Ha? Ring yan. Ka. Kor yan. Ka. Denja, denja. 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 Ek jine denja. Wacin. A denja. Jine ek bala on. Jine ek go har hai. En tol ya. Gina dije tol, dije parbe. Ne, yang tum dilo bele. Bin tol, ne? Wanne. Wanne. Ui, wanne. Icha, icha. Ne? Dije wan ing mawan de, lakin ing en dije tol. Kini. Ek en bar ko. Rija, gina, gina barka magda. Barbe. Lakin kini maba nungba. Wa barbe. Yani wa kulo kama bun tol gine. Wala kawaji ne. Hai. Ek nung. Itu kawaji nung wa ek nung titin jiba. Wal barbe. Badan buny yung borde nung os gen titin jiba. Yiti ikin ma ban bal kin gina bar tama gina. Ikin bal kin trija ba ya jama. Ikin bal kin gina bar tama gina dahab enga wala gina. Dahab enga eng tol bin ba. Lakin gina an ya jama. Isen makan ya ni jol nya, jos ek un jin ek ang men sian. Ek nya te kep ti jin de. Ek kep ti ba Maban ti yan. In kong ti jol Maban. Man ek kep ti ba. Wa a diak gon. A diak gon, diak ek yak. Diak ek yak ne. Gin ek nan ka jitin te gin ya jama. Jitin te dewin. Wal barbe. Wa jin ek bala on. Ni jin ni asan, ikin ang men sial ya. Gin bol jin wan, ikin tiyan Maban. Bes keda, jin wan, isen wi ek bar go kin ai. Keda uta, ya, en tol, wai, atin pon na kidi. Ibo che eke. Un kan tol yugan. Tol kan yugan. Ibo ek rede. Ek rede wa. Lakin ek un tiyan ya kalas juang jek te sial ya. Ek nung oke. Ek rede os ak men ni sial. Barbe. Gina bulja, a bulji. Gina bartama ge. Kadma. Yang gun biang ten. Wa bardu yori igna. Na idea de bardu kaman asan mut ma kete bia. Agera mal. Asan eng aga eng. Wal bak bagi. Kalas ek dene kalas baten. Ay ay. Kalas. Mana bardu waktu ma ko hagena. Kalas eron en mi. Ek dahab. Wal barbe, ek mut kuma ong ni kalas bawe. Bilku yal bay pocin. Dakina bay higin dan kuma bane. Asan on, e chen jol nene, gina barka ma agi ania ek bala on. An os jin. Jin ijit ag kalas Bible nene. An gina ya. Bad unga tuba. Yaskira siya gina. Yaskira juang ya. Yaskira tuntia. Bad itu ba. Ang itu men gal bahkan ni sial men ir makan ken. Amene. Ha? Ay ay ay. Dakin eka angki iring kul keda. Wes itu wa kabulan. Asan all that iku wong getitin. Tu warga Batam warga jua. Min ane ka. Kata itu bes yo. Kayak itu kayak. Min ane kayak. Kayak itu apa? Min ani. Okay, bao. On lang, on bro, kumabila na. Pachin. Gina tet ni ni. Itu tiang jeke he. Itu chot na sialo. Si muk jin na sialo. San juang ek ai. Ani wa unu ber tu nyu ni. Wa unu ber tu yo jike te. Wa unu ber tu wer juang te. Injek tu ber ko ko nge. Barbe. Injek tu ko ko nge. Wa kama chang te nyiwa ne kembal. Yani wurga Rome ga hakin gen. Ag inkep tin nyiwa kan amal. Bilk. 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 Wurga Rome ga gin gen. Ek kep tin jitin. Gin ga iki ma chi ma juang kep tin jitin. Iki juang telemba. Akana bilk. Ake kep tin jiba. An kep tin jitin. Kep tin ma. Takin wurga Rome ga hon. Kan alien. War wuchi bur tu juang tu ba. Kan akuny. Wa kan manuk iki. Wala kan ya bau. Agin ga baling kem. Amin. Amin. Amin ba. Amin. Ay ay ay. No ma biasa. Kin bulja yan bulja iki buak ne. Kin ikap tinggi iki juang. An na juang tulan an iki ne na gel bala ba. An juang ek min tan nung kete. Te an ek an na te ba duwai na acha. Ek minga dal na? Nai. Au. Ek minga dal na ba? Ek an ik min. Ik un yaskira. Yo nyin yaskira. Kwes? An ka chodi kin dang ka pon, a pon ek nyaman. Pachin. Kini chigi kini no juang, ek mak to si mak wa. Jual la ti ding acha ne te, gini jin ne ik jit juang. Os an. Ek ke. Ek na mamba. Ek ka na muchimba. Wes? Ek yesamba. Ek warka dunyar ba. Ek yomi nyosin to nojiba. Gin je. Ikin bu. Dan bala on. Bala on gin inkap tin ache wan iki juang gel bala ba. Lakin wa ke bala inkap tin wa ka ben. Wan barbe. Wa ka chalan bere iki buang wa ni lak ek na kep tuba. Mana gena dua laba kep tia, i wur un nubra te juang te. Lakin te wakan te ding ne, ek ding kep ding ba. Pachin, te juang ik mak ten. Ke nyau si, nyau si bun to. Nyau ten ba. Nyau ten to ne, nyau ik mak ten men all. Basra. Awal, awal ta ten dia. Un mo? Ya lane abal kita ada sa, te kat ba chin men pam bun kat ba. Kat ba anda mane gena. Ose ala nang magin au he. Oma eng ba au. Oma eng au. So ya ba pam te. Ikin no wala ne gin ut no inject ba. Ai, ai, tuk dia ba. Ya wala ne gin ut no. Ai, tuk dia ba. Ha? Tuk, tuk, tuk. Gina bar tuma katib, a tubin ba, gina tubin ba. Katib tu tubin ba, ko hage. Ya, e yudde tol. Inunga katib, yin tol be. Tol enge gin, imana i katamta eke, ashan da eke yetama gina, mini, mini. Mini taro eke. Da, da, gina bala ne. Aka bar gun go gina. Katib. Wasi a dahab, mush kullu wahid a dahab, mashakil kan e ka pora mbor tu ko na dahab ko. Oye, e ki ta shan ngi tama gina. Allah sa, sa, ngi tama, mini, kala. Bani ki mene. Ma jol e men wer de kat biang eng de kat pare. Os tol jol de eng de kat par ne ege yun eng ba. Wan ne not not ege na. Ege na pan ne kina ma sabab ne. Ek mutin yon ba. Mutin ja. Pochin ya ba. Ek tam buang nge. E jama. Maban ban kat ba. Buang mene. Ya to chit kan tol ke wong wala. Eka kene an. Kan min gel example yan. Kan e wuk tol gel. Tol wan wong e do pon mal. Do pon mal. Han wan par ut put mu. Ha? Le le. Ya. Kina bul ya bar kama gina wan adiang jol be. Mana dagiga da, karam ni badan ni ta tolo wan na wog ma, tolo wan na bar kun wan. Wes? Ek bar kun wan. Da bai katum kan ne. Wes? Wa, ikin Maban kan tol wog ma. Ijok sawa. Ijok sawa ma kan ijok chile wa kan dim dim jong. Wan par ba. Ta, jol. Kina bul jadi bala bar tama yan. Ka tam jing bar tama lakin Maban kan tol wog ma. Oi, wang tich. Na icha lien ba. Wan par ba? Ya. Lakin ba. Bar sama papa. Ya pun, ya pun, egin bala ba kan ingkam Maban. Zam, men kan wog ma, om ma roch wog piek. Lisa uai geng mo nyo langkan, ek dok mo gena bar dukulan. Gena na ya ga kur. Kur, kur gal poi me, gena na egol bar kan dukul. Dukul, barang go ya, te jolla buang ya, jolla, tolo wukten ma, be. Tolo wukten ma ta khalas tu. Tolo wukten ma, a jolla dia ma, os, angin, angin ma. Da tolo ja tai ma, ber uan. Ber uan, os khalas mana, ek wog ma, mene gitu ma. Dukul dang chala ila bengi musilan dangi tol kalle. O si musilan ek jat li tol wog ma wa. Dukul la ek ma gon un da wa ben ngui. Wa ben ngui un da dukul ma ok tu wog un da dukul wa ben ngui tin ba yo. un na un ba. Yo ba. Yung chok. Yo ba. Ma go yo ba. Jente, jente, jente. Pachi wala jeke ay kon ba na jeke ko da kidi. Min ol untu wa ko nen. Ini just ngui. Pochi sok juang pa. Wion jik buang na si wa nda tu bung Italia. Kon bal tum nge jino si ko ye yom gon tu ak dum ji. An ko nun kan ni to si mo wun ya mo kita si ko wuti si ke gete. Non si man pare. Bana cho de ten a ten bana on ak din to wa nda. Bana ya ni e ko tu ma ni yo. Kita lon mak din ti ni dia sani sia bina. Na wa dal din wa ku ti ti ba. Pat ni ko sia ti din kasi yes ke yo. Amen.